Maakiti on, ko ko ɗum anndaa ɗo lanni. Lanni. Mayonnaise, biiniji mayonnaise ɗen, ɗen ɗum lanni. Sabu ɗo mi anndaa ko woni ɗo waɗi ka commande on. Hanki woɓɓe goo arno ɗon, wonɓe voyage de intérieur Labe. Ɓe soodi cartonji mayonnaise ɗi woni nder ɗum fof, ɓe naɓi ɗi naɓuno ɗi fof. Jooni, client ɓe, ɓe nodduɓe ko ɓe ngadduɓe, addan ɗum ɗon. Nii mayonnaise lanni ton. Jooni, jago nodde ɓe. Mayonnaise lanni. Nodde ɓe ko. Ɗum ɗa kadi. Ɗum ɗon to manki ton. Non, saaku maaroji ɗi kadi. Tati hit, nani? Tati hit. Ko woni ɗo kala ko manki ton, hara mi nodde ɓe, mi ɓeydana lam. Jooni mi winnda, parce que piiji buy no manki ton seeɗa, piiji tuskukuy, mais an ko ɗiɗa ɓura soodeede. Goɗɗo arno o yaha Labe, o sooduno mayonnaise on, o sooduno saaku maaroji, o carton, hono ɗum wiyetee, o corned beef. Corned beef. Ɗum fof ko soodu nder. Sey ɓen ɗon, ko ɗum voyage naɓɗo fof fay. Ɗum hannde kadi ƴette kaye winnda ko manki kon fof. Salama. Nodda ɗum on quoi. Hey, kono way, Ismail Ladies Trust. Allah waɗan min. Eh, aw ɗon wayi. Anndi min ko Ismail Lade Junior. Ne. Ismail Lade Junior. Ok. Kono wayi, kono fewndi? Ça va, hein? Activitéji no yaade seeɗa? Alhamdulillah. Ah, ok. Eh, anndi ko ɗum waɗi? Allah wallay wujjo ñande wo ñande. O walla non wujjeteeɗo ñallal pet yonay ngal. Wallahi. Ka mi woni ɗo hannde, si min mi weltaaki, haray mi fini. Ko fii Jalikatu. Jalikatu wulaali, hersaali, hooraali, o ɗen yaaki. Acci piiji ɗin 19. O mowondiri. Kanko e deeral makko, anna e felle ngon yombo kuri. Woy mo arde kan jeejugol lan fii ma. Fii hombo? Wo mo arde jeejugol lan fii ma. Fii amin? Eh. Non. Anndi non min mun ɗo kanko na yari ko kafe kan. Mi lanndi mo, min, ah, min no ɓiɗɗo mo sawɗaa ɗo. Ɓiɗɗo mo de wo. Min ni ko chef de cabinet wo, o wayi. Min ni ko nu falla wo waɗi erreur. Kanko hari ko ɗayɗo. Min ni awa. Ko ɗayɗo? No anndi ba tun o heɓi o ɗo buynayɗo ma, o laamu yiite jahannama. O ɗo. O tawi jooni no heɓi hakke. Wo ko jeejugol ma, min ni awa. Min ni min, si chef de cabinet anndi ka ɓeyngu makko ari, kono si o suɓike ma, men gayni. On seeday haa yeeso Allah. O faalaaka ma an. Yewtuɗo ko weddi woni weddi. An a fanɗina mo ɗum. Min no gasa to o taro, o falja yo arda ɗo. Honto? Ɗo? Eh. Ɗo? He. Fof no anndi ka juulirde naaka ko peppete. O fetal taw o ara ɗo min. Ñande o mande o fof, on fof, ça fait o fetal ko taw. Fii ndaara, ndaara Jalikatu no kirni mo. O fetaali, o fetaali. Eh, hay so o pese fenna. Non, o fetaali, o fetaali. Imo wola haala, anndi min ni gonɗi ɗin no ɓasa ɗon, annay setto, min ni sa immaaki ɗo jooni, sa mooɓaaki jooni ɗo. Fetaali taw. No yalti e deeral makko. Ɗo on mi naati taw. Min naatde ñande fof. Kono ɗo on, ko min woni ɗo. Tanki e lan ɗo. An kadi non. Toujours alaa ɗo. Ee. Fii ɓee ɗon, ko min anndi fii ɓee ɗon. Mi ɗaɓɓanay mo goy. Min goy. Ee. Hay ɓe yeɓantana kono men. Et puis, et puis. Ɓe ɗaɓɓata kon. E, ɗiɗo. Nala to. Ah, wala ɗo. Min sa wattana lila. Ɓeyngu ma goy. Moy jam mi wiyata. Mo yeewi kan kadi ka to lila. Ee. Sa mari ɓeyngu few. Ko Allah ko dokkal. Eh, haalaji, eh, haalaji, Ismaila. A nani haalaji kon tan, kiɗi min debbo. Nani ɗa wowla ɗo goɗɗo. Fii Allah, mi jeejiri ma fii Allah e Nulaaɗo. Ɓay ɗa anndi ɗa weliran mi wa o ɓiɗɗo am mo mi yaltini ko reedu am ɗo. Ta wowlu innde on ko galle ɗo few. Non, neene. Mi faalaaka mo hannde, mi faalaaka mo janngo, mi fajjitaaka mo. Ko goonga neene, kono na sala yawre mo. Min ɗo, min ɗo, Jalikatu. Gere mon on maa gere ɗee ɗoo ɗiɗo, naa ko ɗum waɗanta ma? On nanay ko mi waɗi. Fii Jalikatu on, ko min mi ɗon taw, min mi tippi e leydi, mi yaaɓi. So rondondiri, parce que min si naa sabu ɓeyngu an nden ñande, mi ittayno hoore. Ɓa, koyɗe, mi beebinno mo koy ka koyɗe. A nani reeduujo ɓakkintaare naa ko koyɗe? Ko koyɗe, ɗon on goɗɗo mi ɓakkinno mo très bien. Non, reeduujo piyetaake. Ee, ɗum ko haala, tanaa ɗum e noppi o kadi. Ɗum ka bonnaali woni. Ehe. On accude. Ɗum ko reeda, ko ɗe reeda. Merci. Ɗum non beppinde. Donc, fita heɓi problème. No problème honɗum? Salaam. Jalikatu ko waɗi kon, anndi ko ɗum woni waru hewla. O yaha o reediroya, ko o reediro. O ƴetta ɗum, o naada ka suudu ma, nanndi yaa dennu. O inna yo o gayna kadi, o fawe ɗon. Problème. O inna yo fembu, ɓay haray menen men alaa ko men femba. Hino min, a yii o, o sanzila jooni, a yii o buɗi yo ñoota. Wo mi nawyaali ko. Ndaare, ndaare, ndaare no ɗo, ndaare ɗo. Ndaari. Ɗo ko soomi waɗɗo. Welo, welo, menen ko men mari ko suuɗɗo kon ko yo Allah yoɓe. An kadi Allah okkore yiitere ɓiɗɗo. Amiin. Ko danko maa ko yarganama. Aray si Allah jaɓi. Okkoranan mi ɓe kadi mi yiya taaniraawo an. Kono o fembinta men ko men jeya. O woni tun, Alla hinno baaben. Na moodi mon nde ɓeynitirte? Ko min, bobo, ko gorko. E, ɗon nde men. Ɗon, aha. Ɗum ɗon fankan hoore ma. Kamada. Si ko gorko ko an. Voilà, wat joyi. Hannde ɗo, miɗo habbi ma, nani? Si ko gorko ko an, si ko jiwo ko ɓeyngu ma. Nene, hare e balɗe ɗo, visa on yalti. E balɗe lan ɗo yawde Dubai. Changegol maakiti mo mari on. Hannde kadi, mi heɓi place ɗi tati. Sari ɗum fof en yewtaali, en jooɗaaki yewte. Hannde kadi ɗin woni artude o place ɗa. Immi yaa e ɗiya place ji to. Jooni lan ɗo yawde Dubai taw. Si mi yahi Dubai, mi enquête o mi addi taw. Mi waɗa maakiti façon ga kanko toujours wonata alimentation ɗa. Are ɗo, mi waynike, mi waynanto mo. Ɓeyngu an hino mo ɗo. Hannde, ko no woni nene makko, ko woni mbaalu makko. Parce que ko ɗo o woni. Mi jonnaa mo autorisation ƴewgol nokku goo dey. Hannde mi alaa ɗo. Ɗan voyage ɗo. Kala ko yahata, yo lanndo on. So jonni mo autorisation, o yahi nokku goo, goɗɗum waɗi mo ton. Ɗon, kono jonni mo autorisation, alaa ko mo woni. Mais so yahi nokku goo, goɗɗum waɗoyi mo ton. Hino on ɗo. Hino mo ɗo. Mi ƴettataa responsabilité on de. Innu ma o wayaano. O ko yahata ton fof hay so waynike ma waynto lan. Affaire debbo ni, yiɗu wota hoore. Ko alhamdulillahi rabbil alamina wiyete. Tuubaniima, muññu. Fii Alla jaɓi. Muññu. Mi jeejiima. Yaafo lan ko mi bonnu maa ko fii Alla. Ko no jonnu maa ɓernde an arugol jeejala min. Lan sikkuɗaa faalaaka lan. A yiɗaa lan. Reedu ndu maa on, mi sikki kon yiɗɗaa. Lan yiɗu maa Jallo, mi jeejiima muññu fii Alla. Kala ko mi bonnu maa. Ɗayre. Yandi yaafo lan. Mi jendi haa mi tawi tigi tigi on. A feƴƴotaako ɗo. Mi bonni. Muññu fii Alla ko mi waɗu maa ko yandi mi watti joɗɗen ka ɓaawo. Yandi mi jeejiima fii Alla giɗo. Accan lan. Fii Alla. Accii laaɓanaa men nder ga. Accii meeɓanaa men yaasi o. Nene. Fii Alla mi jeejiima. Nene honɗum? Nene honɗum? Yo yaw. Yo yaw. Abbe en yewta woni ɗo. Goɗɗo si woni han tuubaniima, o inni yo a accan mo fii Alla. En fof ko en juɗɓe. Ko fii Alla woni en gollirde piiji ɗin fof. Eey. Accu. Alla no huɗi kala mo tikkaani. Eey, neene, min kadi ko mi toroto on, ko yaafo. Yaafan ɗon lan, yaafan ɗum, parce que ɗo ko min addi o, ko min waɗi elle, ɗen fof ko min waɗi. Ko yaafo fii Alla. Ko yaafo. E yaafike goy kono yo yaw, o maraa place nder. Alla yaafe, o wona ɗo han o jibina. So jibini, boobo mo yaa ka baabe mum. Kanko o lutta ɗo. Eh, fii Alla, fii Alla, fii Alla ta yenna. He, muññotaako ɗum ɗo, mi waawataa ɗum, supportataa ɗum ɗon. So yonay kanko immi yaay kama ɓe amɓe. Iye. Ɓe wonata nokku, ɓe waawaa tawde nokku ngootu. Alaa ko yaha, jooɗi. Mi yahay, nene, billahi mi yahay, mi yahay. Ɓe wonataa nokku ngootu ɗo. O ta immo ni min ƴoggan hoore am. Ko min jombi ɓe ɗiɗo. Mi waawaa woni nokku ngootu ɓe ɗiɗo. Sabu so woni mi yaltay mi yaha. A jooni yaw. Abbe am mi yahay. Mi yahay, mi yahay, mi yahay. Abbe nene. Mi yahay, mi yahay. O accataa lan, o accataa lan. Ko men fof, eh? Ko men fof yahata, o accataa lan. Si tawi a raɗoto lan min e nene ma e o fii o ɗo. Raɗo men. Non, abbe nene. Men wonataa ɗo. O wata lan commande innugol kanko. Si tawi o ɗo woni kanko o yahay. Mo duwa o lan lan ɗum. Ah, o commandaali ma goy. Gorko no duwa jombude rewɓe nayo. So wata wonde yo yaw. Ɗin haaju an alaa. Mi yedda si ɗa faala. Jooni yo yaw. Jombay. Yo yaw. Yo men yaw ka. Nene sa mo nene. Eh, fii Alla. Fii Alla itta hunduko ma kon e an. Itta hunduko ma kon e an jooni. Ko an anndi ko o ñammin ma. Ko an anndi ko o waɗu ma. Ko an anndi ko kaa mo ko honto naatoyɗaa haa artuɗaa tuubanɗaa mo o jaɓi. Min non sa woni ɗo, min mi wonataa ɗo. Ah, nene, sa yaltinay lan non ko galle moodi an wowlanan. Si tawi a yaltinay lan ko galle moodi an wowlanan. Wowlanan. Min e o men wondataa nder ɗo. O warataa lan, o ñammintaa lan poson. Alla dandan ɗum. Ɗum non. Je m'en fous. Min mi wata na ko bandude. Je m'en fous. Min debbo wata na ko bandude. Tanda fii a mari jawdi. Nene. Acce. Yallanaki, mi yallanaki. Ay, rentre, rentre. Yaatu ne, naatu ne. C'est bon, c'est bon, naati. Min ko min jombu ma. Naatu. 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 Eh, Adiyatu, a ari ko anndo. Kono mi anndaali ko sombo honno hewtiti ma ɗoo. Mi rima ɗoo hanki saabu. Heɗito moƴƴa ɗon yewto ma. A waawataa bonnugol jikke ɗe mi yowi ɗen fof e hoore an min. Ɓe hoolotaako lan. An inna a bonnay ɗum ɗo, marsataa. A faami? Ko honɗum ittu ma ko moodi ma ton? Yewtan ko ɗum ittu ma ton. Baaben, baaben woni kon ɗum. Donc, anndi ɗo piiji ɗi woni to hakkunde amin e moodi an ka. Mi naati ɗon tawi fusti ɓe alaa. Hay ko ɓe ñaama ɓe alaa. Jooni non har ɓe, har ko ɓe lewŋeeno kadi ko ɓe waali ɗo. Honɗum? Ɗum ɗon foppu iwiino. Jooni ɓaami on sikki ɓe heɓi kanko ɓe faala e juuɗe ya. Piiji buuɗa on ka banque ɗi fof ɓe ƴettimi jooni ɓe waɗi ɓe sigi woni piiji ɗin fof ko compte ɓe jooni woni. Ɓiɓɓe maɓɓe reedi. O yalti ka galle ɗon, o arti kadi o naata ɗum, mi wakkilaaki min ngal ɗo wonda e galle goote. Mi wakkilaaki ɗum ɗon hay ñallal goote. O ɓeyngu makko mo mi nanno no reedirini ka laawi, ko on artiti kadi. Ko on arti kadi, wo kadi yo naatu ɗon. Awa heɗito non moƴƴam yewto ma. Anndi a falti. A falti. Mawɓe men ɓe no wowlunoo depuis tan ɓaawo ɗoo. Ɓe inni, ko satti wo ko satti. Goɗɗo duwaaka diwgol konngol moodi mum. Ko moodi ma raɗi ma ko nder suudu makko? Wonaa kadarilla. Min ngannda mi waawataa feppugol nokku ngootun ɗon. Min ñaw. Allo? Allo? Eh, non, nde en fottay ɗon, jooni en fottay ka laawol, nani? En fottay ka laawol. Jaaraama. Min ngannda mi waawataa feppugol ko nder suudu. Abbola moƴƴam yewto ma. Si ko moodi ma raɗno ma ko nder suudu makko, yaltuɗaa arɗaa tawtuɗaa lan ɗo, ɗo mi jaɓanteno. A faami? Kono ɓay tun ko a ƴetti sawdu ma ndun ari ɗo, mi jaɓantaa ma fes. Poron joren ma non no ɗuuɗi goy. Bappa, min ngannda mi waawataa woni nokku ngootu mbaadi. Mi abbo lam Yalla ma, a direct, mi anndiraama ɗum ɗo fes. Mi anndiraama ɗum ɗo fes. A faami? Tawi si ko nii, en haɓay. En haɓay dey. Ɓe moodi ma wattaama innugol e ɗum ɗo, après waɗana hoore ma ɗum ɗo, desina hoore ma. Ko fenaande non. Baaba, mi waawataa ɗum ɗo. Mi waawataa ɗum nokku ngootu. Mi waawataa wonde nokku ngootu, min yiyannoo, min yiyannoo. A waawataa ɗum ɗon? Mi waawataa. Awa, mooɓu yalta, mooɓu yalta. Mi nokku alaa ko mi yaha. Wallaahi yalta. Nokku alaa ko mi yaha. Sa yalta, hi? Ko ɗo mi wonta, nokku alaa ko mi yaha. Yaltu yo. Sa yalta, billani helay beccal ma ngal, pes.